¿Qué-yos aporta a los nenos y nenes l'asignatura de llingua asturiana? Espíritu críticu pa saber distinguir claramente les opiniones de los fechos. Nes clases foméntase la creatividá al traviés de la música, la lliteratura, les artes escéniques. Apriéndese a distinguir, porque muitas veces nun sabemos si las palabras qu'usamos son castellanas o asturianas. Pa conocer bien el mundu y configurar l'autoestima, ye fundamental valorar la cultura propia. ¿Por qué escoyéis llingua asturiana? Pa que vean la llingua asturiana como una llingua de cultura, non solo como una llingua de casa. Pa qu'aprendan a valorar lo propio y lo más cercano. Porque yo nun tuve la oportunidá d'estudialo nel colexu y quiero que la mio fía sí la tenga. Porque mio pá y mio má tán arguyosos de sentir a les nietes falar n'asturianu. Porque conocer la llingua de la tierra onde vives demuestra respetu y apreciu por ella. Los neños y neñes conocen el so entornu y avérense a la tradición. En clas trabayamos la competencia personal y social. ¿Por qué te presta estudiar llingua asturiana? Porque ye fácil d'aprender. Munches palabres dícense na mio casa. Porque me presten les canciones de Xentiquina. Porque ye la llingua d'Asturies, la nuestra. Préstame conocer los nombres de les plantes y los árboles d'Asturies. Préstame sentir en clase la mio llingua materna. Porque dicen que nun val pa na y nun ye verdá. Porque na mio clas de llingua asturiana lleemos llibros mui guapos. Porque col asturianu deprendemos la nuestra cultura. Porque nes clases participamos toos y deprendemos muncho. Porque l'asturianu ye algo nuestro y nun podemos perdelo. L'asturianu ye la mio llingua. ¿Qué t'aportó llingua asturiana na ESO y el bachiller? L'asturianu aportóme la necesidá de defender los nuesos derechos llingüísticos. Na clase comprendí por qué mio güela falaba como falaba y sentí l'idioma como míu. Ye nuestra, ye pa ti.